Elhasıl, her şeyin ifrat ve tefriti iyi değildir. İstikamet ise haddi vasattır ki, ehli sünnet ve cemaat onu ihtiyar etmiş. Fakat maatteessüf ehli sünnet ve cemaat perdesi altına Vehhabilik ve Haricilik fikri kısmen girdiği gibi, siyaset meftunları ve bir kısım mülhitler Hazreti Ali'yi radıyallahu anh tenkit ediyorlar. Haşa, siyaseti bilmediğinden hilafete tam liyakat göstermemiş, idare edememiş diyorlar. İşte bunların bu haksız ittihamlarından Aleviler ehli sünnete karşı küsmek vaziyetini alıyorlar. Halbuki ehli sünnetin düsturları ve esas mezhepleri bu fikirleri iktiza etmiyor, belki aksini ispat ediyorlar. Haricilerin ve mülhitlerin tarafından gelen böyle fikirler ile ehli sünnet mahkum olamaz. Belki ehli sünnet, Alevilerden ziyade Hazreti Ali'nin radıyallahu anh taraftarıdırlar. Bütün hutbelerinde, dualarında Hazreti Ali'yi radıyallahu anh layık olduğu sena ile zikrediyorlar. Hususan ekseriyeti mutlaka ile ehli sünnet ve cemaat mezhebinde olan evliya ve asfiya, onu mürşit ve şahı velayet biliyorlar. Aleviler, hem Alevilerin hem ehli sünnetin adavetine istihkak kesbeden Haricileri ve mülhitleri bırakıp ehli hakka karşı cephe almamalıdırlar. Hatta bir kısım Aleviler ehli sünnetin inadına sünneti terk ediyorlar. Her neyse, bu meselede fazla söyledik, çünkü ulemanın beyninde ziyade medarı bahs olmuştur. Ey ehli hak olan ehli sünnet ve cemaat ve ey Âl-i Beyt'in muhabbetini meslek ittihaz eden Aleviler! Çabuk bu manasız ve hakikatsız, haksız, zararlı olan nizaı aranızdan kaldırınız. Yoksa şimdiki kuvvetli bir surette hükmeyleyen zındıka cereyanı, birinizi diğeri aleyhinde alet edip ezmesinde istimal edecek. Bunu mağlup ettikten sonra o aleti de kıracak. Siz ehli tevhid olduğunuzdan, uhuvveti ve ittihadı emreden yüzer esaslı rabıta-i kutsiye mabeyninizde varken, iftirakı iktiza eden cüz'i meseleleri bırakmak elzemdir. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.